Bonjour, monsieur Sangara. Bonjour, Jean-Claude. Hein, Bondié Kali la. Oui. Li na koi de bon é koi de mové, li ? Ou koné kosa li fé ? Hein. Tout le moun i ador Kali. Mé zot i koup kabri. Hein. Mé Kali, sé le dieu de sang, non ? Non. Kali, divinité. Sak la koupé la. Hein. Li la pa koup le pov kabri manz zèrb, li la pa koup sa, li. Hein. Hein ? Sak li la koupé, li té sa, bann démon. Lavé la tèt kabri, le kor imin. Li té manz demoun. Ah bon ? Hein ? Sé li ki la koup tout sa la pou li, sa. Mé li la pa, hein, li la koup tout sa la. Mé tout, kan li koup, tout le san i tonm atèr, sé in ot démon, li lèv mèm, li lèv mèm, li fini pa koupé. Li té fini pa koupé. Hein ? É sé la. É la, tout le moun la koup pov kabri manz zèrb la, li koup sa, li koup sa, li koup sa. Li la pa koup sa, li, li la koup bann démon. Hein. Li té manz demoun. Mé, monsieur... Lavé la tèt kabri, le kor imin. Hein ? Dopi le tan banna i koup kabri la pou Bondié Kali, ou vé dir ke zot tout lé fo, tout le moun la alé a koté ? Non, mé li la pa sa. Li la pa boir le san, li, tout le moun i koup kabri. Ba, Kali la pa boir le san, li. Mé la, tout malbar i gard anou la. La, li sa di konmsa, monsieur Sangara, atann di. Non, la, sa di, zot i koné pa in mèrd. Hein. Li antann. Ouais. Ouais. Ou koné kosa la fé ? Hein. Tout fur é mézur i koup la, le san i tonm atèr, li lèv mèm, li lèv mèm, li té fini pi koupé. Hein, hein. Li té boir pa le san, li. Ouais, ouais. Hein ? Hein ? Eh, mé Bondié Kali, tout lé divinité la, ou di amoin sa, banna, kan li té su la tèr, lavé poin moun su la tèr ? Hein ? Lavé poin moun su la tèr, kan lé bondié, lé divinité té la su la tèr ? Lavé demoun su la tèr, mé solman, té koup pa kabri pou Kali, non. Hein. Hein ? Sé kabri té sa, la, tout. Sé Kali, li té koup. Hein. Li té demoun la tèt kabri, le kor imin. Li té manz demoun, sé dé démon. É sé sa té koup la tèt, alor ? Ouais, sé pou sa li té koup pou tié. Mé tout le san i tonm atèr, li lèv mèm, li lèv mèm, li fini pi. Hein. Sé pou sa, mi di demoun. Sé la, Anbigay la kré Masanan Kali, la sort son troizièm èy la, la sort ladan. Hein. Sé la la kré, hein, Masanan Kali. La, kom Masanan Kali la ariv su la tèr, hein, li la trap bann démon. Li ariv su la tèr avèk son kat bra. In bra, li lavé son sab. In bra, li lavé in kini dan son min. Omoin, si le san i tonm... Sé koi, in kini, la ? Kini, sé in plato. Hein ? Ouais, sa i apèl kini, sa. Ah bon ? Ouais, in plato. Ouais, kom ou mèt zafèr dedan. Ah, dakor. Ah, ah. Ouais, si na le san pou tonbé, va tonm ladan. La, li té koup. Hein. Kan li té trap, avèk son dé min, in min li té boush kini, in min li koup. Kan li koup, li té mèt son boush dési le kou. Sé pou sa, banna, kan li koup kabri, li boir in pé le san la, tout suit, alor. Li té boir pa le san, li. Hein. Li té souf dedan, li refoul le san dan le kor. Ah bon ? Le bann démon, li fé sèk sa. Apré, li zèt atèr, li koup lot, li fé, li koup lot, li fé. Li té boir pa le san, li. Tout le moun i di, Kali boir le san, Kali boir le san, zot i koné pa in mèrd. Voilà, sé moin ki èksplik azot. Mon papa, sé ki èksplik amoin dopi lontan la. Bin, li la bien èksplik amoin. Mé mi voi vréman, sé la vérité. Voilà. Voilà tout sa la, koman lé fé. Hein ? É demoun i di, oui, Kali boir le san, Kali boir le san. Kali zamé boir le san, li. Ouais. Ah, tout sa démon li koup la, li boir mèm. Arèt trankil donk. Ah. Li té boir pa, li, li té souf dan le kou. Ouais. Li mèt son boush dési, li souf dedan. Li refoul tout sa dan le kor, li fé sèk. Li zèt laba. Li atrap lot, li atrap lot. Dakor. Ouais. Kar sa, Siva mèm té oblizé alonz atèr kan li la vi Kali ariv avèk son sab. Ouais. Hein. Tout sa la, voilà koman sa té fé. Dakor. É la, tout le moun koup kabri, koup kabri, le pov kabri manz zèrb la, sé la zot, tout le moun koup sa pou Kali, koup sa pou Kali. Kali pa koup kabri konmsa, li. Hein ? Lé bon, la, monsieur Sangara. Mèrsi bien, alor. De rien. Alé, nou artrouv bientôt, alor. Ouais. Lé bon, alor. Bien, à bientôt. À bientôt. Ouais. Omoin, mi èksplik aou dé shoz pou voir, pou fé konprann aou koman li té fé. Hein ? Lé bon. Bann Patré Kali, tout sa la koupé la. Zot té boir pa, zot té koup, zèt atèr, i lèv mèm, i lèv mèm, i fini pi. Lèv, bann démon. Mé bon, dakor alor. Alé, big up Kanal Austral alor. Alor, big up Kanal Austral, long vi aou Jean-Claude. Lé bon, mèrsi bien. Alé. Alé, orevoir.